В рамках соглашения о взаимном сотрудничестве между администрацией Грушкинского сельского поселения и автономной некоммерческой организацией «Алашара» проводим работу, уже неоднократно встречались, создали общественный совет. При общественном совете ведётся работа, работа совместная, плотная, очень интересная. Сейчас рассматриваем и прорабатываем вопросы по реализации проекта на нашей территории, связанного с привлечением населения к внесению автоплатежей в Национальный фонд народа Абаза. Йахьчӏва Къазма апны хӏаъапӏ, ужвыбырзакӏ абар апхьарта апны айззара дукӏ, айззара бзикӏ акӏвхӏыршатӏ. Хӏазквчважвуз общественный совет йшаквхӏыргылыз Къазма кытква рпны акӏвпӏ. Ауагӏа хӏырнийатӏ, хӏрайкьангьаштӏ, уыс щарда гӏахӏрыхватӏ, уыс щарда хӏаквчважватӏ. Йахьчӏвала общественный совет Къазма апны швапха бзита йгылапӏ, архъарат общественный советквагьи гӏарыквухырквын, уыс щарда ргвы йтапӏ, рмурадква дупӏ. Ауагӏа йахьчӏвала ауи Национальный фонд народа Абаза ззырхӏвауа йхӏыму, ауи анхара джвыквцӏара йззахӏчпауа, мурадта йаму зымгӏва ргвы йнахӏыргӏвытӏ. Ауи акӏвпӏта щардагӏвгьи автоплатеж ашӏакӏрышвтӏ. Апхъалагьи Аллахӏ йхӏвузтын ари амыз ацӏыхъва акытлагӏвчва зымгӏва Къазма йазхӏкӏкӏыта, йара ауаса Национальный фонд Всё, черкешенька скинула. автоплатежгьи ашӏадхӏыррышвырнысгьи йахӏтахъыта акӏвпӏ йшыъу. Йахьчӏва швабыжта сайгвгъитӏ ари акытква рыцӏа гвыбзыгъата, рыцӏа цӏолата йынхауа йшалагуш, ари хӏобщественный фондгьи хӏмурадта йхӏыму зымгӏвала йшахӏыдахӏвуаш.